اے سفر یار، اے سفر کو ترا بول۔ ما بنا، ما بنا، بس کوئی ٹھیک ہے۔ بڑا ہے، دو جگہ ہے۔ اللہ رحم ہے، شکر ہے۔ اللہ معافی ہے، خیر ہے، اللہ رحم ہے، شکر ہے۔ الحمدللہ، خیر ہے، سب سے بڑے۔ اللہ رحم ہے۔ ہاں۔ بڑا حالا گرے۔ جی سائیں۔ جی۔ ویر منا بابا گاندھی تا ہے۔ جی۔ حالا گولا کا گل دونوں کھا دینا۔ ہاں۔ باہر اندر لٹا ڈر دین تھے رن دینا۔ ہاں۔ اگر تو دیر کے ٹھنڈو کے تو دین ہے، تو دیر کے پیوے دین ہے، تو دیر کے خاجہ ٹاسل میں چکے دین ہے۔ جی۔ اب بانگی بلا ساری نہ بوت۔ ہاں۔ ادا مالش تا۔ ادا مالش تا تو بھی خیر ادا بادو۔ جی۔ ادا پھر ہم آدمی سنج کنون کرے تو چھالا دینا۔ ہاں۔ ما دے نا بپتش۔ لے پری سنگا برباد۔ اور تو گال واری بونو خیال دی نہیں آونٹ لگا۔ ہاؤ۔ تو انا سد ساڑی لوگ۔ نا، دم رہی۔ دال لگا گرا سا تھگا کرنا کو۔ تھان چش پار شکری گئی۔ ہم تو دو منٹ نہ تو۔ گال وارا نو دے آونٹو۔ میر کا کھنا ہے؟ ہاں۔ نہ تو ہٹ کا چینی دان تھکا کھائے، تھوڑی سی۔ نہ، نہ، پانی پھیرا تھی ہے۔ اللہ ہے کا جوان۔ جی، علی کے کوئی 2 منٹ گال وارا۔ یہ تھی کا بنتا؟ مترا حال آ لے۔ ہاں، چیا؟ ہمیں کی سکے مرتے تمہیں حال آ رہے، مستی حال آ رہے۔ حال آ رہے، نہیں، آپ انڈر حال کو مچی نا۔ مچی کا سائے کر تو، جو بڑا سا ٹھیک ہے۔ خوش کو چھوٹا مندی ٹھیک ہے۔ حالا لوٹا ہے۔ ما گالی ہوں۔ پھیرتا۔ بس منی حال یک ہوں۔ تو من گڑ کھنا سرات مات مئے ڈیہ بندوک۔ لائی رام میں من کم آئے گا۔ میز نہ جناں، پول کناں، ترا انگو ڈستو۔ گڑتا سال سے دے آنی۔ ہر مسلمان اکتر ٹکے ما گونو۔ لائی رام میں ما نیگا نشتگا تو شاید رایا ہے رے۔ اللہ ہم نام یاری سے شکر ہے۔ سالتے تو گوشت ہے، ڈیئر زور بار ہے۔ نہ، ما زور چین ہم جالے، ما کورتا تو کیا ٹکا ہے؟ ما یہ رہی کرنا تکا۔ سردار، ہر کس میں پورو میشے میں کسو میشے۔ نہ، رہی کا چی بٹنا۔ رہی کا چی بٹنا، میں کیا کراں؟ مچے سی گا۔ سردار روس منا کراں، کیا مسئلہ بات ہے، چے دیکھیا لے۔ نہ۔ دا یہ لوگ کے بعد ہیں۔ ایان لوگ کا تو کہ انسان اندر میں کا، میں صحیح کا تھے بدنی کیا۔ نہ، مر لاؤ دا چی نیا۔ این لوگ کا میں جو گنا دا کائی میں 10 روپے دے۔ مادنا چارے نیچرو، مادنا چارے مالوکاتی رنے۔ مادنا چارے نہ دا میں برانتی۔ تے برانتے تو کو ہلکا بند گنا ہلکا۔ 1000 روپے نہ رو کھائے، دارو کبنا کرا، دارو بے تو کو مطلب دو لوگ دے۔ نیدا سے، نیدا یکے مٹکا یکے تو ٹک۔ ہاؤ۔ مطلب کیا ٹکا؟ راما یا تو مرضی جتا کو کل مسلمانوں۔ اب لکھتا ہوں مطلب ٹک۔ نہ، نہ، میں ماشا من درے کھڑا ٹکا ہے نہیں۔ ہائے من خوش۔ ہاؤ۔ ممارے کا میں فیصلہ کر۔ بڑے مردے۔ ماما بلو گھوڑے ڈیر پنچی۔ میں کسی کے نام نے کی میں دے دی کہ ہم ہر کار میں پیسہ چاہ رہے۔ تو بات رے دارا کا سے رومنا چاہ۔ بانگو ہے تو دوستے بھی نکالا۔ تو جو ہے میرے نہیں۔ ترسوان کھنے تو چیک لیا مڈیا بن۔ میں حق بڑھ جتے، ہمرا آج کا 500 روپے دا، تو میں سے چھوٹ کے۔ او دادا، دادا، یہ چور بھی رکھوں کے۔ جی ابا۔ ابا، ادا زال دوشی سیا دیا۔ میں مڑے ہو مچی سی میں۔ سی سی نہ ہے رہی۔ اب یا پارٹی کو کلے چوک نو۔ ماڑی سنگال ورا۔ بتا کہ ابھی آون زاکا لوگ ہم اے، زاکا۔ نہ، پر مکھ جبا ڈھک کے دی، بس کم کر دے۔ یا پہ مر کے ڈھک رہا بس۔ نہ، نہ دے، بس چھانڈ کے سٹی دی۔ تو کرنا کر رہے، تو بس کیا کرے سے۔ او یار، مزاق نہ کرو، من یک کس لگا کتے گتا لف کڑا من گوشا لف۔ فیصلہ کر لو۔ یک یا گرے دا بندہ کے سب استا۔ سوال صحیح رہی نہ لوگا تھا بس پڑا برو امر بن۔ میں کبھی ہر کے کا سیدھا میں یہ مڑا جی سک میں پھٹ۔ ملک جمعہ مطلب، ملک جمعہ شک۔ چا۔ چا دمر تکا شدی۔